Hello guys, welcome back. Hi leina Pharungli. Pharungwui vlog singumse, Pharungwui village hi kathāda ringmeili khalei, kathāda panmeili khalei, hi yanglu. Chili hokshim leire. Hokshim tak lei, hokla kei lei. Ya. Hi kayang khareli zatda khaleina. Hina Baptist Church ta si kada zatda khaleina, reida Baptist Church yangmeise. Aram hi household kayā lei? 250 lang da. 250 lang da. 250 li Baptist na kayākha? Baptist na. Shinlak te. Shākha, shākha. Shākha thāwui. Ashina shākha thāwui chang. Chap va matheiranga ithumla kha mina khangna ya. Laga Catholic na. Catholic na. Around 60 or 70. 50. Hithāwui type ya. SCA la lei jiwo. Ya shi SCA na. 30 shikha. 30 shikha ya. SCA la 30 shikha leiye. Yangrumse, SCA wui church la, Catholic wui church la, kala Baptist wui church la yangrumse. Reida Baptist Church yangmeise ya. Ningla? Mai. Cho. Hili yongchak na yongchak. Sakura hili, cherry blossom kaji shi. Shillong thāli ngva dalak chungchung. Da hili va kapai ning ko. Pharungwui cherry blossom kapai khaman. Hei, shilak ko. Khuirei na khuirei ya. Da vivi ungda khaleina hi. Hi Pharung eina Ukhrul hi kilometer kayāni? Around kayā kha chang ni da? Kilometer chi kayā kha ni da. Around six or seven. Hardly nganai aram ma. Nganai jaram ma Ukhrul eina kha nganai ya. Hili pukhrinao, kachamnao leile. Pukhrili khi milik lei kaji hina hāngmike. Sāyur vāyur, sāyur vāyur maningla khai yur chungkha leiye. Laga hili khai la lei, laga hili thangjing jila. Thangjing thāla lei, rāli shoktak lei, theivai hili va. Kha phone li va matheilei mare. Hi changli va lei. Hiwui chang hi. Leiye. Laga hi mane. Yangrumse. Cho, phungton na cho, phungton hi. Phungton va kapai kahong maningla, Pharungwui phungton chang hi va ina songai. Aramli phungton kapai leini, hi ram thing katong ka hi. Phungton, phungton mang ko. Phungton la as khamin mang yanglu hi. Ashi shai yanghaosei ne hek khuilaga. Kathak lei shai phakam shai phak lei va yangse. Phungton hi shai sāshida. He. Like. Himlila. Himlila, himlila. Phungton ya. Mango tree le. Phungton ram ne jau re ya. Phungton ram. Cho, Baptist Church ta shung kai re ya. Baptist Church wui pam boundary ta shung kai re ya. Chong pu kapai man ni ya. Ashiwui church hili gate leile, welcome to Baptist Church leiko. Sorry, welcome to Baptist Church maningla, Pharung Baptist Church kajina hi. Hi post na ya. Oh, hi, hithāda ne, entrance hi. Hi Pharung Baptist Church. Kapai maningla, hakna leiko. Mathānai. Hi lak ke. Hi. Compound la kapai hap maningla. Shi hi kha, thāda slot va sāi va yanglaga. Shim kayang kharei yang church va ayar thā va hi. Plain mang e. Hai. Hila Christmas kadang nai da. Kya ha? Decoration ta sa pokai. Hi ne. Hi thai. Ajo ina hi Pharungli khwa le nungai mei tiki ji khar jak lei wa. Atam thor chang. Saturday yang. Ishi Catholic pashila meeting akha lei jila. Laga hi Baptist pashila meeting akha leisā ji chālmo. Laga chimang makning. Laga hi SCA pashila ya. Saturday li ashiva church kaomo. Haida ashiva bell dang dang, laga hi ishi Catholic vak bila. Dang dang, laga hi azing vak wi Baptist Church vak la. Dang dang, laga tong hang rum lo. Dang dang, dang dang, dang dang, dang dang da. Kashāwui ho. Kapai maning ko. Aram hi. Ai, shingpai songai. Ila lak lei ila. Nyangai. Ya. Thangvunao jinglo. Sakura wui sakura mang. Mathai. Arui ina la, ina jing hui. Hi nina la kasamire. Aruihon Christmas atam wui yang, Christmas li phaolāk kahai aruihon December li, November li shoklākne. Kha arui ini hi, thāda chiwui la hi aruihon viral zatnālei, phaonālei, ja shida hun kamang matek akha sāngarumsa ya. Jo, one, two, three. Basti jabole time ahise. Aro Christmas. Pocket khali. Pocket khali me. Laga? Bole the. Talākre la hiva. Khava phaningung jide. Camera namhaida malai li kahailei sai. Camera nam hi. As, nervous malai kahailei sai. Okay. Hai. Christmas li sāsangre. Social night li yang inina. Laga chili ngomse. Hello, kapai maningne hiwui hekru hi yanglo. Hekru ina hānge aram tang hiwa yang hekru eina athangwui pungton je. Kapai maningne kachung je. Yanglo hilo. Hiwui pro kapai kashim maningne aramwui khaleila. Khala hi he. Hekru, hekru. Hekru hila yang shaiphāna ye. Hi azingli lak chung khalei fuko. Hekru eina pungton. Phoknai hili Baptist Church theiva lei, ara khanuk hina Ukhrul. Ukhrul town hi ara jine. La Ukhrul eina Pharung nganai. Ringphai he view la. Hila yang fulo hila. Hekru je. Kapai ne, mar le. Mai shim sāzang hai tik le zingila, zila. Shim. Aram hi thāla yang khava, aram hi kep lengroi ko. Kep pava kapai maningne kep hak na tada hili lei shim hi, for example, hili akha lei la, ka kha tamei le hili akha. Sai ko. Hiwui eina, ara kamei khava tuishar ngaire aram hi. Tuishar eina nganai jithai. Nganai ye tuishar thāva. Kha iram kasomwui einava tanai. Mangnai, mangnai tu. Nagaland men na. Manipur thai. Jilak. Hine. Yanglo. Yongchak ching nganai changli yanglo. Laga hili dukan akha leire. Dukan wui ngaili nabap thei leire. Yanglo. Pungton. Yongchak mar le. Hina waiting shed ka. Waiting shed mai je. Waiting shed mai de mai. Hi aram nei. Center ma. Hiwui eina, khile shongfui khai shokno. Shong kara, shong laga paira hina Baptist Church kavai. Hina ra, hi shongna SDA Church atungli lei. Ara first mangālina Catholic Church. Dai. Laga hi shongla ram lei pu jai de. Tangkhul ma khangwai nei. Ram hila chungda lei, aramla. Ringphāshap nei. Aram mei dukan kathā. Welcome to Pharung Village, le Ukhrul District 7, le diesel petrol available, le dukan leire. Shine. Yanglo, thar iyene ya. Lai school area drive slow le school shongwui ji mai de. Li ground leire. Aramwui main ground leire. Main ground. Pharung Shimdang Primary School. Pharung Shimdang Primary School, shongwui aramwui school lei, ya da aramwui stage akha leilei, li ground leilei, li goal box leilei, li atungli community hall leilei, ina cherry blossom leilei, himnei. Ground la honda chānā leive hi, ashi ground hi yanglo. Ho ngada bam lei hi. Ilak ta lei hi. Ina ashi lim yak ngai hi, ashi ground wui football yangvak lei. Aramwui lim yak ngai hi ne wo. Ground wuili tada pam khavai la sem ngai lei wo. Li pam laga, li view hi ta yangli ne wo. Lak ara ji lei ngo. Eh, ida hi lak tala si ida si mai ga ki mang pharak le sai ground hi. Aram hi kha da mai la lei fu ji ai de, shim lak hi shim da yang. Shim ga lei fu ye chung kha. Kha aju ga ngom ba koi ra chu ra him ne. Daga ara hiwui atung kaphung ba hi tishar ne. Tishar mawunwui zimik la shar lei. Amei mawunwui akhon yang kazingraowui chānhanwui akhon la shāman lei. Titi shālei. Himnei. Ara kaora hina aramwui view chi. Ara tungli Catholic Church first pa hi. Aramwui eina SDA Church lei stage. Cho hi Pharung village hi describe in one words kada. Imphal lāka. Kada maringphā chi. Imphal lāka. Ka mai kep ali. Ramzan sim te chika chot le chot le, chot thum le. Chot thum le ya. Tata. Ka chao chao ya. Apam bor phai chao. Cho, next ne. Ashiwui haoshim, ha? Haoshim sālei traditional, Naga traditional block. Shilei, ashiwui. Mem hina. Jai. Asing lo ashiwui shimnao hili. Ayarnaoli pamkhuinao ya. As, come on, je. Jai. Hili. Hilina tanky. Hilina tanky. Yo. Taruva hong hai aram hi. Taruva va pai hong ningne, iram kasom thāda ningne. Iram kasom thāda ningne. Ishi kaji phung thāda ningne. Taruva hi Pharung hong mi khar le, songai. Hili le dukan na lei ve, ithi la hi. Dukan nam thana da lei lei ve. Hili se. Kasomnao ko ithum va. Meeting kha kha ne vo. Di, nungmei lei yor le. Ini ya. Di. Ramo hotel tham ne. Ini. Hotel, hotel. Hotel tham ne. Oh, hotel. Hotel tham ne. Mama te chan. Oh. Nung hai ra? Hai, kemi ne. Yo, mathā chap te lei ko. Mei khuchok phai ya ra ba je. Ei, come on je. Ngo hi shimba va man da sai le ka ya mi pak marak bam. Jung hong vai va ram hi ngo. Hi da ya. Shibam le de. Shim yeng lo. Haunted house chi sika, ma chi sika. Lo hili. Describe in one word sika va hila. Kha. Hangda ngai. Bima wui shim je. Ye. Ji ne, hili film kasā ne. Bima wui je. Hi yeng lo, genius ne. Shim akha mang laga, tena mang laga hi, compound va hi, hu. Playground ne, volley, football rao thei rei hi ground va hi. Li shim halung thung li, corner li. Hi ne, shi shim best ai re. Best of the best ne. Pharung Shanao Long, Boss Golden Jubilee Celebration. 18-20 December 2023 le. Cho. Ara SDA va shiwui church ring bell sāvai lei de. Laga hina SDA wui church. Mathai, hila mathai, songai. SDA va shila sāda lei, manda lei, shi. Church alung hi, shida, kathā khalei va ji. Yangam sai. Chotai. Shile alung ji. Hine. SDA wui church. Hine. Mathai, mathai. Ne, Seventh Day Adventist Church Pharung service speaking appointment. Chon thang wui ka, September wui ka. Mai. Shi program de shimna thet jan ne. Hina ashiwui compound. Hina hi Catholic wui area. Ara tung hi church hi. Hi thai. Cho hina hi Catholic church wui boundary. Hi va hina. Meeting sālei. Lak tala se. Good Shepherd Catholic Church. Hithāla hi. Hari meeting khalei hi zang for. 494. HSPS 494. Prohowui ming singda, miyur sheba sāsa, manglā huikhui khavai, thilo, thilo. Kapinga raimibing, awui haorang thilo. Kashung rai ngararsa. Prohona shongfana, khamashung kharingna, khamashung kharingna, Prohowui ming chili, Prohowui ming chili, ning mayāngmeiranu. Ning mayāngmeiranu. Shina pamsang vai pashi. Morning, rise and shine. Nga, ini isi pi pai je. TCC meeting hall li shina, li Pharung li, awui na yi shishim li, pala gani li pikhui ye. Phanai li, ningkhina ye. Pine. Chiwang, Prohowui pāngli thungni yang saikora horsangphai sāsa. Sāsa, cross khuda. Ngaose. Yaili dong ga he. Journey he. Uch.